Пака, квез чизвайвал, районда общерайонный субботник тухузва. Гьадан гьакъиндай кьабулнава лазим тир нормативно-правовой акт, регламентирующий акт. Заз чидай гьалда, квез виридал агакьнава. За тӀалабда квевай, районда, куь хуьрера михьивал тун. Михьивал авазва санлай къачурла, аферин, баркалла квез виридаз. Алатай киш къузни, базар къузни куьне кӀвалахар тухванва, гьамиша тухузва, чухсагъул квез. Амма къацӀай чкаяр, зирзибил алай чкаяр тӀимил туш. Гьадан гьакъиндай Виталий Грамудинович пуд-вад декьикьада исятда информация гуда квез, вуч авуна кӀанзаватӀа санлай къачурла, школайри вуч авуна кӀанзаватӀа, культурадин маканри, сагъламвилин идарайри вуч авуна кӀанзаватӀа, куьне яб це, ва и кӀвалахар, им зи тӀалабун я, кьилиз акъуд. Буюр, Виталий Грамудинович. Гьуьрметлу главаяр сельских поселений, инал за накь КТВ-дай объявление гайиди, планарни агакьарна вири, вуч тухузва 24 октябрдиз, пака, субботади юкъуз, ответственныйяр вири кхьенва, исполнителярни, чкаяр, и юкъуз чна авуна кӀанзава пландиз килигна хьиз, общественный территорияр михьна кӀанзава пешеркай, мусоркай, ахпа авунва чи площадкаяр ава, игровойяр, муькуь инсанар ял язавай, сурари территорияр, гьабур вири рекьин къерехар экъечӀна хьиз, вирида, жителярни привлекатьна гьар чи хуьруьз авуна кӀанда субботник. Гьа и план чна агакьарна амай культурадал, здравоохранениедин филиалрал, ахпа муькуь разных организаций разных уровней, республиканского, федерального, муниципального уровня, виридал агакьна, и юкъуз в основном чна, зана лагьайвал, общественный территорияр михьна кӀанда, экъечӀна, ханвай скамейкаяр аваз хьайитӀа, гьабур дуьзар хъувуна кӀанда, побелка авуна кӀанда цанвай тарар, гьазурвал авуна кӀанда, ноябрдин вацра чна къелемар цун са субботник мад хъийида, гьана гьи чкаяр ятӀа, абур гьазурна кӀанда, перяна, хъуьтуьларна руг, ноябрдиз са гьа абурни цадайвал. Чи жительрикай вири районди экъечӀна хьиз ина участвовать жеда, гьабурузни куьне эверзава виридаз санал кӀвалахдайвал. Авур, ийизвай кӀвалах куьне, яни шикилар ийидалди, ахпа ийизвай в процессе и после жедайвал куь сайтра, чаз аквадайвал ни гьи чка вири участокар гьикӀ михьнаватӀа. ТӀалабда и кӀвалахар ийидайла Роспотребнадзорди чпи авунвай ограничения, гьабурни соблюдатьна хьиз, вири санал экъечӀна кӀвалах авун. Заз чиз и субботникрилай михьивал жеда, начагъвилер тӀимил жеда, иер жеда чи район, чаз чна вирида гъиле кьуна хьиз гьа кӀвалах вилик тухун, давамар хъийида гьар йисуз ийизвай и субботникар. Самсин куьз главайризни гаф чӀалал. Куьн инал лагьай ихтилатрихъ галаз рази яни, гьуьрметлу главаяр? Рази я. За тӀалабда ихьтин кӀвалах, субботникар вуч кӀватӀал хьуй лагьана чна ийин, акӀурзавай къелем тамамди хьана кӀанда, адаз яд гъидай мумкинвилер арадал гъана кӀанда, дигидай яд. Михьивал лап чӀехи тӀалабун я, школаярни куьмекчияр я куьн. Гьанал алай муькуь объектарни куьмекчияр хьана кӀанда, гьуьрметлу главаяр, куьн дуьз къайдада субботник тешкила, куь сайтрани информацияр авач, куь сайтрани кӀвалахна кӀанзава, мукьварал хьанва совещание, информационный политикадин месэлаяр, информацияр гузвач, связи сайтрин, хуьрерин ийизвай кӀвалахар къалурзавач. Исятда са хуьрни авай туш эцигунар авачир, кӀвалахар авачир, гьам школа хьуй, гьам рехъ хьуй, гьам маса месэлаяр хьуй, инсанри чпин къуватар желбна ийизва кӀвалахар, гьабур куьне раиж ийизвач, юлдашар. За тӀалабда и кӀвалахдиз фикир гун. Маса месэлаяр, инал лагьайвал, Виталий Грамудинович, куьне ийизвай кӀвалахар раиж я, пака жеда камераярни, хъсан тешкилнавай чкайриз атурай гьабурни, къведа абурни. Куьне я куь шикилар куь сайтда це, райондин сайтдиз ракъур. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, инал чи кӀватӀ хьанва, кӀватӀ хьуникди зазни са кьве ихьтин лугьудай тапшуругъар гудай квез, тапшуругъар чи объектриз, администрациядин лугьуз. Сад лагьайди, Виталий Грамудинович, квевай тӀалабда за градостроительный совет кӀватӀур. Гьазур материалар. Вучиз лагьайтӀа, районда давам жезва ихтиярар авачиз эцигунар. Абур вилик пад кьуна кӀанда, главаяр, куьне. Исятда накь атанвай замминистра транспорта и дорожного хозяйства, чаз аквазва гзаф дерди-балайрал къвезва рехъ амидайла. Проект дуьз авунвач, проектда тунва гзаф дегишвилер. Куь тӀалабунар себеб я, совхоз Герейхановадиз талукь я иллаки, иллаки Агъа СтӀалрин советдиз талукь я. Гзаф месэлаяр, проектдик квачирбур куь тӀалабунрал, куь агьалийрин тӀалабунрал авунва. Амма гьакӀ ятӀани гьана ихьтин татугайвилер амукьзава, юлдашар. ИкӀ тахьун патал исятда Кьасумхуьруьн рехъ давам хъжезвайди, асфальт къведай йисуз къир цун, хъсан капитальный ремонт ийизвайди авурвал. Гьана и кӀвалахар тахьун патал фадамаз чна проектировщикриз эверна, санал главадихъ галаз, санал общественный тешкилатрихъ галаз и кӀвалахар вири эверна, къведай йисуз ийизвай кӀвалахар дуьз жедайвал. Гьаниз килигна чна и месэлаяр вири авун патал чна кӀватӀна кӀанда градостроительный совет. Вуч дерди-балаяр аватӀа, туьквенрин, маса коммерческий структурайрин, кӀвалерин, гьабур вири кӀватӀна повестка, регламент зав агакьар кӀвалахди. Кьвед лагьайди, чи лазим тир службайриз, иллаки Виталий Галинович куьн авайла, Роберт Лазимович куьн авайла, Гачал хуьруьн муьгъ сада ам балансдал алач лугьузва, УМИЗ-дихъ галаз санал, за чидай гьалда УМИЗ-диз ван къвезва, санал куьне тайинар ам балансдал алани алачни, республикадин рехъ я, гьам ремонт авун патал вуч авуна кӀанзаватӀа куь меслятар це. Кьвед лагьайди, Кьасумхуьруьн советдизни ДЭП-дизни талукь я. Санал ДЭП-дихъ галаз, чи лазим тир службайрихъ галаз, Кьасумхуьрни, и гуьне патан хуьрер, гьабурузни талукь я, Спикрин, Шихидхуьруьн советрихъ галаз санал, рехъ акъуддайвал, муьгъ, цӀийи муьгъ эцигдайвал куь меслятар гъваш. Кьасумхуьрелай, атӀа Шагьбагъдин территориядилай элячӀдайвал, яни ихьтин чӀехи круг тийидайвал, муьгъ инал эцигдатӀа, цӀийи муьгъ. Гьахьтин меслятар це, накь за лагьайди квез, за исятда тестикьар хъийизва. И 17 вилин муьгъ. Гьадан гилани иеси авач, тайин туш. Гьам ремонт авун патал, гьадаз иеси хьун патал УМИЗ-диз тапшурмишзава дорожный карта тешкилун. Пуд лагьай месэла. Спорткомитетдивай тӀалабда вири чпин работникрин объективка гун, ибур протоколда жезвай ихтилатар я. Кьуд лагьай муькуь месэла. И объездной рехъ чна ийида лагьайди я, Агъа СтӀалрин советдихъ галаз санал УМИЗ-дини ва архитектурадин отделди санал меслятар къалур. Агъа СтӀал-Къазмайрин школадин вилик галай туьквенрин гьакъиндай. Агъа СтӀалрин Къазмайрал эцигзава школа. Анал гьа туьквенар алай чкадал жезва инсанрин фин-хтун авай гирве. Гьа туьквенриз вуч ийизвайтӀа, гьам къачузвайдини, гьа кьунвай кьве туьквендиз гьикӀ кӀвалах тухвана кӀанзавайтӀа, куь архитектура, правовой отдел, УМИЗ ва глава рахана туьквенрин иесийрихъ галаз масанлай чилер тайинардани, амма гьукуматди адахъ къачудани. ГьикӀ ийидатӀа заз меслятар гъваш, анал туьквенар хьун лазим туш, абур мешатзава центральный входдиз школадин. УМИЗ-диз муниципальный земельный контрольдин план це. Саид Мусинович, программа социально-экономического развития хуьрерани хьана кӀанда, исятда хуьрерин кьилер хкядайла, гьабурун чпин планарни, гьабур тестикьарна кӀанда, гьабуруз гузвай къиметни чи отделрин структурайри ихтилатна за лагьайди. Управление образованиядиз, алатай сувариз лезги чӀалан югъ чна къейднава хъсандиз, гурлудаказ, амма нетижаяр кьунвач, кьунвач. Гьина культурадизни талукь я, образованиядиз гьи школайри иштиракнавачтӀа, гьи культурадин учреждениейри иштиракнавачтӀа, заз лугьун агакьарун чи службайри. Кьасумхуьруьн советдиз халкьдихъ галаз алукьна, Саидхуьруьн, Саидрин халкьдихъ галаз алукьна школа эцигдай чил тайинарна кӀанда. Гьана школа гележегда гьикӀ ятӀани эцигдайди, ам чаз гилан тайин хьанвач. Гьанал нигай къачуз жеда, гьикӀ жеда, Далгат Султанович, килиг и кӀвалахдизни. Трудовой дисциплинадиз талукь яз администрацияда журналар тешкилна кӀанда вири службайра. Ам чна гила кьилди лугьуда. Исятда тӀегъуьндин гьалара, юлдашар, накь тухванва, ну, виликай юкъуз тухванва ВКС. Инсанрин кьадар начагъ жез, абурун артух жезва. Къвердавай, эгер алатай гьафтеда больницада са кас авайтӀа, исятда больницада 12 кас ава. Школайрин директорар начагъ хьанва, садикрин директорар начагъ хьанва. И гьал мад чи кӀвалахдин зайифвал я. Маскаяр чи халкьди алукӀзавач. Гъилер чуьхуьзвач, са касдихъ галаз алакъа хьайила. Кьейи-хайияр хьайидал фейила, инсанар, чун гъавурда ава. Чпин аявал ийизвач, мукъаятвал хуьзвач. Юлдашар, югъ-къандавай мад начагъбурун кьадар артух жезва. Чи объектра, школайра, садикра начагъбур хьана кӀандач, начагъар хьана кӀандач. Куьнни, гьуьрметлу главаяр, и кӀвалахдиз дуьз къимет це, дуьз килиг. Маскаяр алачиз куь администрацияда тамир. Гъилер дезинфекция тавунмаз куь администрацияда тамир. Атай инсанар, вердишар чи халкь. Чна хвена кӀанзавайди халкь, халкь гъавурда туна кӀанзавайди. Лазим тир чкайра гьаваяр дегиш хьанва, хьанваз хьайитӀа кӀвалера, школайра, садикра, гьелбетда, мекьи жеда. Мекьи хьуникди азарарни арадал тун мумкин. ИкӀ тахьун патал отопительный сезонни вилик амуна кӀанда. Чимивал кутуна кӀанда вири объектра. Акъудна лазим тир регламентирующий акт и кӀвалах ая. За тапшурмишнавайди я чи службайриз, санал абурухъ галаз, полициядихъ галаз, общественный транспорт, инсанар кӀватӀ жезвай чкаяр, гьана вуч кӀвалахар тухузватӀа, гьабур ахтармишдайвал. Къе акъудун лазим я республикадин кьилин Меликова указ по профилактике распространения коронавируса. И приказдал, указдал амал яз чна тади гьалда лазим тир серенжемар кьабулна кӀанда, кӀвалах тухвана кӀанда. Гьа и михьивални чна ийизва субботникар, гьабурукай са ами, тереф я, са кам я. И кӀвалахдизни фикир це, исятда цӀийи дарманарни акъудзава, дарманарни агакьарда, иммунизация ийида чи адан. Мад главайривай за тӀалабда, проектар ава, чилин сергьятар атӀанва, яни чилин документар ава, главайри аваз хьайитӀа школайрин, садикрин, культурадин учрежденийрин, гьабуру зелёнкаяр администрациядиз агакьарун. Гьа и ихтилатар тир заз квез лугьуз кӀанзавайди. Амма ихтилатар инал ганвайбур, абур протоколда жеда, квел агакьарда. Вилик квай месэла язва субботник. Кьвед лагьай месэла мад лугьуз кӀанзава. Исятда Минздравди а тӀегъуьндин гьалара чи инсанар инжиклу тахьун патал компьютерный томограф тайинарнава чаз. Компьютерный томограф им багьа шей я. Амма компьютерный томограф эцигда кӀвал, кӀвалер, адаз са пуд кӀвал герек я, пуд ихьтин идара, идара лагьай жедач, пуд помещение герек я. Амма тайинарнава чи управление капитального строительства авунва проект. Эцигзава школа, адан больницадин сергьятра. Ам чӀехи проект я, кьилди помещение я, пуд кӀваликай ибарат тир, кьилди идара я. Гьам кьилиз акъудун патал, гьам эцигун патал чи къуватар сад авуна, гьукуматдай пул ахъайзавач, райондин бюджетдай больницадиз пул гуз жедач, вучиз лагьайтӀа ам нецелевой я, ам дустагъдин гьакъиндай лагьай гаф я, яни дустагъламишда чна пул харжавуртӀа. Гьавиляй чаз куь куьмек герек я, гьуьрметлу главаяр. Жез хьайитӀа, жез хьайитӀа, кӀватӀна, куь общественный тешкилатар тешкилна, нигай вуч куьмек гуз жедатӀа, къванцелди, фялевилелди устӀарривай, кӀарасдалди проектдал амал авуна, компьютерный томограф эцигда, пуд кӀваликай ибарат тир, чаз имарат эцигун лазим я. Больницадини чпин патай лагьанвай куьмек гуда, гьабуруни ийида, гьабуруз герек я, чаз, чи халкьдиз герек я, чи халкь инжиклу жедач, компьютерный томограф авун патал Дербент, Махачкъала рекье жедач, чкадал ийида. Гьахьун патал, эгер жез хьайитӀа, куь инсанривай, куь мергьеметлу инсанривай куьмек гузва, ша чна санал къуватар сад авуна, и компьютерный томограф чна эцигин больницадихъ галаз санал. Ихьтин тӀалабуни ава заз квехъ. Исятда администрацияди чна жуьмя къуз лагьана, и чпивай жедай гьарда 500, 300, 1000 манат кӀватӀна, тайин тир кӀватӀни авунва, 200 агъзурдалай виниз чна кӀватӀнава. Гьадахъ чна там вири контрольдик жедай общественный тешкилатрин, гьуьрметлу инсанрин, а пулди серф авун, харж авун. Эгер жез хьайитӀа квевай, куь халкьдивай, куь идарайривай, ихьтин куьмекни чаз кӀанзава. Гьа и месэлаяр тир заз квез лугьуз кӀанзавайди. Квез авани алаваяр, сад мисин чрагу? Инал, гьуьрметлу главаяр, инал глава района гайи исятда са поручениедикай: план социально-экономического развития сельских поселений на 5 лет и вами проделанная работа за истекший период 20-го года по исполнению протокольных поручений межведомственной комиссии, отдельных поручений главы района, значит, в соответствии с полномочиями вашими сельских поселений по 131-му федеральному закону, фактически на наш день шпаргалки, электронные версии, значит, ну, 2-3 недели назад доведены до всех глав сельских поселений с просьбой до выборов, значит, всю информацию согласованную, там и лист согласования есть со всеми структурными подразделениями администрации муниципального района, все это представить. На сегодняшний день ни одним, значит, сельским поселением не представлено. Если там повторное протокольное поручение жезва, пожалуйста, и поручение гудалани мы обсуждали со всеми главами сельских поселений. Мы сейчас в рабочем режиме, значит, встречаемся тоже по этим вопросам. Значит, исполнительскую дисциплину по предоставлению информации, по исполнению поручений нам надо повысить. Сейчас она у нас на очень низком уровне. Протокольные поручения, выданные ранее, практически ни одним сельским поселением информация не предоставляется. Поэтому я повторно, значит, исятда протоколдани жеда и гафар. План социально-экономического развития сельского поселения на 5 лет, образцы, электронные версии, вами разработанные на предыдущие периоды у вас есть, в отделе экономики есть. И вот этот шпаргалка исполнения, по исполнению полномочий с листом согласования со всеми структурными подразделениями у вас у всех есть. Если до кого-то вдруг не дошло, потеряли, отделе экономики вам повторно всё это дадут. Ждём от вас, по некоторым сельским поселениям уже до конца октября будут выборы глав. Прошу срок, значит, до выборов всем сельским поселениям представить вот эту информацию и исполнить протокольные поручения. Авачтӏа чна кьалтӏарда, гьуьрметлу юлдашар, сечкияр хьанва. И сечкийра чна вирибурун тереф хвенвайди кӏвалахзавай главайри. Садазни манийвал гайи туш, садазни ихьтин чӏуру гьал арадал татун патал чна квез куьмек гайиди я. Вилик чӏехи месэлаяр ква. Исятда кӏвалахун четин я. Пешекарар хьана кӏанда, юриствални хьана кӏанда, экономистни хьана кӏанзава, строительни хьана кӏанзава. Чаз гзаф месэлаяр чаз чизвач. Амукьнама квез. Администрациядин управленияр, отделар квез куьмекчияр я, мад за квез лугьузва. Зун куь куьмекчи я. За тӏалабда халкьдин наразивилер тӏимил авун, халкьдин арзаяр тӏимил авун, къуватар сад авун, месэлаяр гьялун, девирар дегиш жезва, гьукумат тӏарам жезва. Квез аквазва и кӏвалахар? Вилик чӏехи месэлаяр ква. Лап чӏехи месэлаяр ква. Чна фикир тийизвай месэлаяр 10 йис идалай вилик чна исятда квехъ галаз санал арадал гъизва. Рекьер, школаяр, объектар эцигзава. И кӏвалахар мадни жеда. Эгер куьне куь виликай мажбурнамаяр дуьз кьилиз акъудиз хьайитӏа, налогрилай гатӏунна, амай месэлайрилай хкечӏна, ФИАСдин муькуь месэлаяр. Мад зи тӏалабун ихьтинди, главаяр. Куь сечкияр жедайла зун къведа. Аллагьди гайитӏа, зунни иштиракда квехъ галаз. Анал чна вири отделривай хабар кьада. Куь вилик эцигнавай месэлаяр гьибур я, гьибур гьялнава, гьибур гьялнавач. Чна раижда халкьдиз куь виликай месэлаяр. Куьнени авай вахтунда куь план, вад сан къене куьне вуч ийизватӏа, вад сан къене квез вуч ийиз кӏанзаватӏа, ихьтин планарни тешкилна, куьн анал рахун лазим къведа. И кӏвалахар чна камерадал, камерадиз къачуда, куьне гайи гафар, куьне гузвай гаф халкьдив агакьдайвал, халкьди квевай истемишдайвал. Зун халкьдин патал жеда, куьн дуьз гъавурда яхъ, зани квевай истемишда. Эгер чна санал са команда яз кӏвалахзаватӏа, ша чна гъилер къакъажна кӏвалахин, сад садаз куьмек гун. За куь тереф хуьн патал вири къуватар желбнавайди. Вири къуватар. Куьн хуьн патал, куь патал, закондал амал авуна. Куьнени къадирлудаказ и кӏвалахдив эгечӏ, гьуьрметлу главаяр. Са касни авач квекай чна гьуьрмет тийизвай инсанвилин, итимвилин, пешекарвилин жигьетдай. Куьн вири тамам чирай инсанар я. За квез къимет гузвай туш, къимет квез халкьди гузвайди. Гьавиляй гъилер къакъажна, къуьн-къуьне аваз санал чи виликай месэлаяр гьялин. Четин заз хьайитӏа, тяжесть хьайитӏа, чуьнал ала, зи патав ша, гьялда чна месэлаяр. Гьял тийидай чаз къуватар, гьял тийидай чаз ихтиярни авай туш, гьялдай чаз къуватарни ава, исятда хьанвай цӏийи руководительдини истемишунар Сергей Алимович Меликова, гьабур я, юлдашар. Куьн зи дуьз гъавурда яхъ. Атӏа девирар амач, атӏа девирар яваш-яваш акъатзава, куьн шагьидар я и кӏвалахрин, ина са бязи главаяр фадлай кӏвалахзавайбур я, квез аквазва гьихьтин нагрузка квел ацалтзаватӏа, 10 йис идалай вилик куь кӏвалахдиз куьне къимет це, исятдани къимет це. Гьакъикъат гьакӏ я кьван, квез чизва, исятда им кьван четин хьанва. Гьа четинвилерай, гьа и четин кьутӏалрай экъечӏун патал сад садаз куьмек гана кӏанда. Квез агалкьунар хьуй, юлдашар. Куь кӏвалера шадвилер хьуй, пака мярекатдани куь къуват, куь ихьтин садвал къалур. Сагърай, чухсагъул квез.